Xosə tolışun, ımrə Şuşi, Artsax Respublika, bə Cənub Ğafğazı tolışi xəbəon quş əydən. Ğarabaği mıstəğilləti layihə bə Ermənıstani məclis doə bı. Ermənıstani dıvlət Artsax Respublika mıstəğilləti layihə ğəbul kardəşe və ım layihə bə parleman vığandəşe. Im layihə ğəbul bey ehtimal xəyli ziyode. Rusiyə İnterfaksi xəbəəvot qozareş doəşe ki, ım layihə bə Ğarabaği dıvləti dasti bə Ermənıstani dıvləti doə bəy və əvun həm ğəbul kardəşune. Vladimir Hakobyan, Ermənıstani prezidenti qəpəjən ım barəndə vote, əqə ım layihə məclisdə ğəbul bıbu, çə nəticə bə Serj Sarkisyani dasti elan bəbe. Artsax Respublika nez bə 5000 kilometr zəmin hesteşe ki, ısət bəvədə 250000 nəfər jimun kardən. Rusiyə məcbure Ğarabaği bə rəsmiyət bıznı. Minval.az-i internetiyə sayt qıləy təhlildə çı Ğarabaği rəsmiyət bə Ermənıstani dasti barəndə votəşe, əqə Ğarabağ bə Ermənıstani məclisi dasti rəsmiyət doə bıbu, Rusiyə məcbure Ğarabaği bə rəsmiyət bıznı, çunki Rusiyə Ermənıstani dasto doe əzıni və məcbure bə qılə yolə cəng dəşu. Boku çım cəngiko tarsındəy, çımi xoto ıştə ğədimnə hərbi ğıvon həm bə cibhə sədo kardəşe. Azərbaycandə meyxanə mahniəhandun zinduni kardən. Zinə Kordəxanidə iqlə meyxanə mahniəhand bə Mahir Curadi num bə polisi dasti qətə bəy. Polis bə narkotiki bəhunə əvı qətəşe, əmma əv ıştənsə ım tıhməti ğəbul kardəş ni. Millət votinən, Mahir meyxanə mahni xoto qətə bəy, çunki meyxanə mahni çı İruni mahniunkoy ki, Ğafğazdə tolışun bı tatun arəndə əncom bındəy və tolışun bəvədə xəyli əsərun hesteşune. Boku hokumət meyxanə mahniko tarsındəy, çunki ım mahniun dılədə siyosiyə bəhsun bə zərfəti əsos votə bındən. 2012-minə sordə həm bə narkotiki bəhunə tolışi milliyə fəal bı danışmənd doktor Hilal Məmmədov qətə bı və 2014-minə sordə həm bım bəhunə Bayram Kordəxanli bə polisi dasti qətə bı. Kordəxani di 19-minə əsrdə orusun kitubəndə tatı milləti di nıvıştə bəy. Ə zəmun Abşeroni cəzirə kamel tatun dastəndə bı. Turkiyə bı Azərbaycani hərbi ğıvon Naxçəvandə qırdə bən. Seyran Ohanyan, Ermənıstani mudafiə vəzir, ım barəndə vote, Naxçəvani Muxtarə Respublikədə hərbi ğıvon ziyod onbə. Əv vote, Turkiyə bı Azərbaycan ıştə hərbi ğıvon bı hərbi silahun bı mətəxə vığandəşune və bəro qılə yolə cəng hozı bındən. Im nışun doəndəy, Turkiyə piyəndəşe mətəxə bə cəng dəkırne. Sovay çımi xəbər rəsəy ki, EŞİD-i qrupi terroristun Turkiyəko bə Naxçəvan omən, tə ım cəngdə bə Azərbaycani kımək bıkən. Cibhə iminə xətıko həm xəbər rəsəy ki, ijən atəşbəs arşiyəy və çandun əskər dı tərəfdə şəhid bən. Davutoğlu, Turkiyə iminə vəzir, çı hokuməti partiyəko kəno noə bı. Turkiyə Ədoləti partiyə ki, ısə Turkiyə hokumət çə dastdəy, qıləy tojə cəryəndə Davutoğlu, Turkiyə iminə vəzir, bıçım partiyə yolunko kəno noşe. Im cəryən qıləy siyosiyə şok bə Turkiyə dılə əyğandəşe. Təhliləkən votinən, Turkiyə piyəndəşe bə Ğafğazi yolə cəng dəşu və Ədoləti partiyə ıştə iqlə yolunko kəno noəşe, tə curəynə, əqə Turkiyə ım cəngdə piruz nıbı, Davutoğlu çı Ərdoğani vırə bıqəte və ijən hokumət Ədoləti partiyə dastdə bımandı. Ərdoğan piyəndəşe Davutoğlu əvəz ıştə zımo bə hokumət biyə.